اَز چھِنہ وَنان کہِ ہے، تُہۍ کیٛازِ چھِو حضوٗرَن پٮ۪ٹھ دُعا، دروٗدِ حضوٗر پَران؟ تِم کَتہِ چھِو؟ ییٚلہِ نہٕ تۄہہِ کٲفرو شبِ ہِجرَتَس منٛز آو بوزنہٕ، تہٕ اَز کَتہِ یِنو بوزنہٕ؟ تۄہہِ أنٛدۍ أنٛدۍ ٲسِو ترٛٲوِتھ کیٛاہ؟ محاصرٕ، گیرٕ ٲسِو ترٛٲوِتھ۔ حضوٗر ہا درٛاے، تۄہہِ برٛونٛہہ کِنۍ درٛاے حضوٗر۔ مگر اللہ تعالیٰ فرمان، "فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ"، یِمو بدبختو ہیوٚک نہٕ کٲفرو وٕچھتھٕے حضوٗر۔ حضوٗر صلی اللہ علیہ وسلم چھُ فرماوان، مےٚ وٲج دُنیاہَس پٮ۪ٹھ سارنٕے ہٕنٛز مِنت نکھٕ۔ کٲنٛسہِ ہُنٛد احسان تھووُم نہٕ چُکاونَے۔ کٲنٛسہِ ہُنٛد احسان تھووُم نہٕ، کٲنٛسہِ ہٕنٛز مِنت تھٲوٕم نہٕ نکھٕ والنَے کینٛہہ۔ مگر اکھ صاحب چھُ، یَس سُنٛد احسان تہٕ مِنت مےٚ باقٕے روٗز۔ ساروِیو لُکو منٛزٕ، صحابو منٛزٕ، پننہِ اُمتہٕ منٛزٕ اگر مےٚ پٮ۪ٹھ زیادٕ کانٛہہ بعد از خۄدا مِنت تھاوَن وول چھُ، احسان کَرَن وول، سُہ چھُ ابو بکر صدیق۔ بعد از خۄدا، اگر ساروِیو لُکو منٛز، بالخصوص صحابو منٛز، بالعموم اُمتہٕ منٛز، اگر میٲنِس ذاتِ اقدسس پٮ۪ٹھ کانٛہہ مِنت تھاوَن وول تہٕ احسان کَرَن وول چھُ، سُہ کُس چھُ؟ واہ، سُہ چھُ ابو بکر صدیق۔ اَتھ ووٚن علامہ اقبالن، اللہ تعالیٰ کٔرِن تِہنٛز قبر پُرنوٗر، تِمو کٔر ییٚمہِ آیہِ اَمِچ ترجمٲنی۔ آن امنّ الناس بر مولای ما۔ آن امنّ الناس بر مولای ما۔ میٲنِس آغَس پٮ۪ٹھ ساروِیو منٛز زیادٕ مِنت تھاوَن وول، احسان تھاوَن وول، آن کلیمِ اولِ سینای ما۔ همتِ او کشتِ ملت را چو ابر، ثانیِ اسلام، غار و بدر، قبر۔ گۄڈٕنیتھ اسلام اَنن وول تہٕ تَتھ پٮ۪ٹھ کُس تکلیٖف تُلُکھ؟ پَتہٕ شبِ ہجرتَس منٛز، تَتھ منٛز کُس تکلیٖف ووت غارِ ثورس منٛز؟ بدرس منٛز کُس تکلیٖف ووت؟ احدس منٛز کُس تکلیٖف ووت؟ پَتہٕ لاسٹَس پٮ۪ٹھ میون رفیٖق، حضوٗر فرماوان، میون رفیٖق، میون شفیٖق، میون مصاحب، میون یار، میون ساتھی، یارِ غارٕے یوت نہٕ، بلکہِ قبرِ ہُنٛد یار تہِ ابو بکر صدیق۔ ابو بکر صدیق چھُ، علامہ اقبال فرماوان، حضوٗرن صلی اللہ علیہ وسلمن کمیُک یار تہِ؟ قبرِ اطہرُک، روضہ مطہرُک یار تہِ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ییٚمہِ ساتہٕ مُشرِکیٖنِ مکو حضوٗرن صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛدِس دعوتِ حقس سۭتۍ اختلاف کوٚر، تہٕ حضوٗر صلی اللہ علیہ وسلم روٗدۍ برابر حکمت سۭتۍ عوام الناسس تامتھ پنُن پیغام، پنُن ارشاد واتناوان۔ بٔڑۍ بٔڑۍ رؤسا ٲسۍ، امرا ٲسۍ، بظٲہِر قوت کہِ لحاظہٕ، مٲلی قوت کہِ لحاظہٕ یا جٲنی قوت کہِ لحاظہٕ ٲسۍ سٮ۪ٹھاہ باغی تہٕ سرکش۔ ابو جہل ہیوٗ اوس، ابو لہب ہیوٗ اوس۔ بٔڑۍ بٔڑۍ سرکش ٲسۍ، نضر ابن حارث ہیوٗ اوس، امرا تہِ ٲسۍ، یِمن اوس یہِ ہسا یہِ باقٕے، اکھ گٔے دولتُک قوت، سرمایُک قوت، بیٛاکھ اوس یِمن جٲنی قوت تہِ اوس یِمن، جوان ٲسۍ یِہِنٛدۍ، باغی، سٮ۪ٹھاہ سرکش جوان، لڑایہِ گٔرۍ، توانا، طاقتور، تنومند۔ اتھ پٮ۪ٹھ تہِ اوس یِمن ناز۔ اکھ دۄہ گوٚو، یِمو بُلوو اجلاس دارالندوہس منٛز، یتھ منٛز بٔڑۍ بٔڑۍ رؤسا یِہنٛدۍ سٲری ٲسۍ۔ ابو جہل ہیوٗ اوس، ابو لہب ہیوٗ اوس، بٔڑۍ بٔڑۍ سٲری یِہنٛدۍ رؤسا ٲسۍ، امیہ ابن خلف اوس۔ ییٚتہِ یِمو یہِ مشورٕ کوٚر کہِ ٲخٕر چھُنہٕ محمد ابن عبداللہ سانٮ۪ن معبوٗدن مخالفت کرنہٕ نِش باز روزان کینٛہہ۔ وۄنۍ ؤنِو سا سٲری مشورٕ، اَتھ کیٛاہ کرو؟ أکۍ دیُت اکھ مشورٕ، أکۍ دیُت بیٛاکھ مشورٕ، بیٚکۍ دیُت بیٛاکھ مشورٕ، بیٚکۍ دیُت بیٛاکھ مشورٕ۔ بوٚڑ یِہُنٛد شورا اوس جمع گوٚمُت، کافرن ہُنٛد، کفارن ہُنٛد، مشرکینن ہُنٛد۔ ٲخٕر گوٚو سارنٕے ہُنٛد مشورٕ اَتھ پٮ۪ٹھ کہِ حضور صلی اللہ علیہ وسلم شہید کرنہٕ ورٲے چھُنہٕ کانٛہہ چارٕ۔ معاذ اللہ، أمۍ سُنٛد خٲتمَے کٔرِو سا، یہِ کٔرِوُن سا شہید۔ مشورٕ گوٚو، کُس کرِ شہید؟ یِمن پٮ۪ٹھ کُس کرِ حملہٕ؟ یِمو شاطرو کافرو نیوٗ یہِ مشورٕ کٔرِتھ، اگر اَکہِ قبیٖلُک جوان یِمن پٮ۪ٹھ حملہٕ کرِ، یِہٕنٛز لڑٲے روزِ أکِس قبیٖلس سۭتۍ، تہِ چھُنہٕ کرُن کینٛہہ۔ اَکُے مشورٕ کرو، بیک وقت سارنٕے قبیٖلن ہٕنٛدۍ جوان یِن، سرکش جوان یِن، لڑایہِ گٔرۍ جوان یِن، تنومند تہٕ طاقتور جوان یِن، بلا خوف، بلا روک ٹوک، اِکوٹے کرن یِمن پٮ۪ٹھ حملہٕ۔ یُتھ سارنٕے قبیٖلن ہٕنٛز، قبایلن ہٕنٛز اتھ منٛز شرکت گژھِ، یِم ہٮ۪کن نہٕ پتہٕ کُنہِ قبیٖلس سۭتۍ لڑٲے تھٲوِتھ۔ یِہنٛدۍ یِم احباب اقارب چھِ، رشتہٕ دار چھِ، یِم ہٮ۪کن نہٕ پتہٕ کُنہِ، کۭتٮ۪ن قبیٖلن سۭتۍ تھاوَن لڑٲے۔ مشورٕ گوٚو یی۔ اللہ تعالیٰ ہن سوز حضرت جبریل امین علیہ السلام تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم خدمت اقدس منٛز۔ اللہ تعالیٰ ہن کوٚر پنُن محبوب سرکار کائنات علیہ افضل التحیت والصلوات امہِ اِہنٛدِ مشورٕ نِش آگاہ۔ صحابہ جان نثاران رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین، یِمن گوٚو خوف و ہراس۔ اکثر و بیشترو ووٚن مشورٕ، ہے، ییٚتہِ روزو نہٕ مکہ مکرمس منٛز کینٛہہ، ییٚتہِ چھُ خوف و خطر، خطرات چھِ۔ یُس تہِ اسلام انہِ، تس کرن یِم قتل۔ ییٚلہِ حضوٗرن صلی اللہ علیہ وسلمن پٮ۪ٹھ پالسی گٔے، سٲزِش گٔے، تہٕ باقین کیٛاہ پژھن؟ یُس تہِ اسلام انہِ، تس کرن یِم قتل۔ ییٚتہِ نسا چھنہٕ سانہِ تحفظٕچ کانٛہہ گُنجٲیِش۔ کوٚر صحابو أکۍ أکِس سایڈس، بیٚکۍ بیٚکِس مُلکس، اڑیو مدینہ، اڑیو کوٚت تامَتھ ہجرت کرٕنۍ شروٗع، خفیہ طور۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہِ آے در خدمت حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ عرض کوٚرُکھ، حضرت، مےٚ ٲسِن اجازت، بہٕ تہِ گژھٕ شہرِ مدینہ۔ اَسہِ ٲسِن اجازت، بہٕ تہِ گژھٕ شہرِ مدینہ۔ حضوٗرو فرمووس، ابو بکر، ژےٚ چھی وحی الٰہیُک انتظار کرُن۔ یُس اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ ارشاد میانہِ خٲطرٕ آسہِ، سُے آسہِ چانہِ خٲطرٕ۔ یہِ چھِ میانہِ ٲسٕچ لۄکٕٹ کتھ، اتھ پٮ۪ٹھ سنُن۔ ژےٚ چھی کرُن انتظار کمیُک؟ وحی الٰہیُک۔ یُس ارشاد اللہ تعالیٰ سُنٛد حکم میانہِ خٲطرٕ آسہِ، ابو بکر، سُے آسہِ چانہِ خٲطرٕ۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ تُہۍ چھِو حظ پزے یژھان کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ ہجرتُک حُکم واتیو، اگر تۄہہِ ہجرتُک حُکم وٲتیو تہٕ تُہۍ پکنٲوِو مےٚ پانس سۭتۍ؟ فرمووَس، آ۔ کیٛاہ فرمووَس؟ گٔژھِن کس آسہِ گژھُن، کوٚت پٲرۍ گژھِ، کتھ مُلکس گژھِ؟ ابو بکر، اکھ چیٖز تھٲیزِ یاد، یُس یتھ مُلکس کُن گژھِ، شام کُن گژھِ کانٛہہ، مصر کُن گژھِ کانٛہہ، یمن کُن گژھِ کانٛہہ، بیٚیہِ کُنہِ مُلکس کُن گژھِ کانٛہہ، کُنہِ مُلکس منٛز تھاوون نہٕ سُہ پتہٕ تتہِ مجبوٗر کینٛہہ۔ انشاءاللہ سٲری واتن باعزت پٲٹھۍ واپس۔ کامیاب گٔژھِتھ واتن سٲری باعزت پٲٹھۍ واپس۔ أسۍ تہِ اگر مکہ مکرمہ منٛز نیرو، أسۍ تہِ اژو بحیثیت فاتح پتہٕ مکہ مکرمس منٛز واپس۔ وہ وقتی طور چھِ حکمت عملیس ہٕنٛز کٲم ہیٚنۍ۔ کینٛہہ دۄہ گٔے، حضرت جبریل امین علیہ السلام آے در خدمت حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ عرض کوٚرُکھ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ فرماوان چھُ کہِ از راتھ کیُتھ کٔرۍزیو تُہۍ۔ یِہوٚے راتھ ٲس مشرکینِ مکو کٔرمٕژ حملٕچ راتھ متعین۔ یِہوٚے راتھ ٲس مشرکینِ مکو کٔرمٕژ، ابو لہبن، ابو جہلن، عتبان، ولیدن، شیبان، امیین بن خلفن، بڑیو بڑیو رؤسا، یِہوٚے راتھ ٲس کٔرمٕژ یِمن حملٕچ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم أنۍ حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہہ ناد دِتھ۔ فرمووُس، اے علی، اَسہِ چھُ از راتھ کیُتھ ہجرت کرُن۔ اَسہِ آو ارشاد، اَسہِ چھُ از راتھ کیُتھ ہجرت کرُن۔ لُکن ہٕنٛدۍ چھِ امانت اَسہِ نِش۔ لُکن ہٕنٛدۍ چھِ اَسہِ نِش۔ یِم کافر ٲسۍ یہِ زانان، اگر کٲنٛسہِ آسہِ رقم تھاوٕنۍ کورِ ہٕنٛدِ زیورٕ خٲطرٕ موٗجوٗد، بینکس اوس نہٕ تھاوان۔ اگر کٲنٛسہِ آسہِ ہے پراپرٹی ہٮ۪نہٕ خٲطرٕ تھاوٕنۍ رقم موٗجوٗد، بینکس اوس نہٕ تھاوان۔ اگر کٲنٛسہِ آسہِ ہے بیٚیہِ کُنہِ حاجتہٕ خٲطرٕ تھاوُن پنُن سرمایہِ جمع، سُہ اوس نہٕ بینکس تھاوان۔ سُہ اوس تھاوان، یِمن اوس یہِ اعتبار، یِمن اوس اعتبار، یِمن ٲس پژھ، یِمن اوس یقین، یِمن اوس بروس۔ اگر عربہٕ منٛز، مُلکہِ عربہٕ منٛز، سا عرب چھُ وسیع مُلک، اتھ منٛز چھُ یمن یِوان، اتھ منٛز شام یِوان، اتھ منٛز چھُ عدن یِوان، اتھ منٛز چھُ مصر یِوان۔ اتھ منٛز اوس مدینہ تہِ امہِ ساتہٕ علیحدٕ سٹیٹ، اتھ منٛز اوس امہِ ساتہٕ نجد تہِ علیحدٕ، یتھ از ریاض ونان چھِ۔ ریاضس چھُ اصل ناو نجد۔ یہِ تہِ اوس اکھ سٹیٹ۔ سٲرسٕے عربس اوس یہِ اعتبار، اگر کانٛہہ امین العرب چھُ، سُہ چھُ جناب محمد رسول۔ یِم ٲسۍ امانت تھاوان حضورن حوالہٕ۔ ایمان ٲسۍ نہٕ انان، ٲسۍ کٲفِر۔ کیٛاہ ٲسۍ؟ تُہۍ چھِوا کتھ یِوان سمجھ؟ تُہۍ چھِوا تاجدارِ کائنات سٕنٛز عظمت تہٕ امانت دٲری یِوان سمجھ؟ کفارِ عربن اوس اعتبار، میانہِ کورِ ہٕنٛدِ زیورٕچ رقم بچہِ نہٕ کُنہِ جایہِ۔ اگر یہِ محفوظ روزِ، یہِ کتٮ۪تھ روزِ محفوظ؟ یہِ روزِ محمد ابن عبداللہس نِش محفوظ۔ مےٚ چھِ گرِ بانہٕ انٕنۍ۔ اگر امہِ خٲطرٕ میٲنۍ رقم محفوظ روزِ، سُہ روزِ کس نِش؟ جناب محمد ابن عبداللہس نِش صلی اللہ علیہ وسلم۔ مےٚ چھِ پراپرٹی ہٕنٛز، اگر میون سرمایہِ کُنہِ جایہِ موجود روزِ، امانت سۭتۍ روزِ، یِم ٲسۍ یہِ زانان، یہِ چھُ امین العرب۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھِ توے فرماوان شاہِ ولایتس، اسہِ چھِ یِہنٛدۍ امانت رٔٹمٕتۍ۔ از راتھ کیُتھ کرو أسۍ ہجرت، تہٕ یِم امانت رٹھ ژٕ، یہِ چھی فلٲنۍ سُنٛد، یہِ چھی فلٲنۍ سُنٛد، یہِ چھی فستٲنۍ سُنٛد، یہِ چھی ہیٚمۍ سُنٛد، یہِ چھی ہیٚمۍ سُنٛد، یہِ چھی ہیٚمۍ سُنٛد، یہِ کٔرۍزِ تِمن منٛگنے تہٕ تِمن کٔرۍزِ حوالہٕ۔ شاہِ ولایت چھُنہٕ یہِ وَنان کینٛہہ، حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہہ چھُنہٕ یہِ وَنان کینٛہہ، اَہن حض، تُہۍ گٔژھِو راتھ کیُتھ ہجرت کٔرِتھ۔ کٲفِر ترٛاوَن أنٛدۍ أنٛدۍ محاصر، کٲفِر ترٛاوَن أنٛدۍ أنٛدۍ گیرٕ ترٛاوَن۔ تۄہہِ رَٹنو گیرَس منٛز، تُہۍ نیٖرِو کَپٲرۍ؟ اچھا، مےٚ تھٲیِو تُہۍ پنٛنِس خواب گاہَس پٮ۪ٹھ شۄنٛگِتھ، یِم ما کَرَن مے حملہٕ؟ حضرت شاہِ ولایت چھُ گژھان، تاجدارِ، لول کیٛاہ چھُ؟ عشق کیٛاہ چھُ؟ محبت کیٛاہ چھُ؟ ایثار کیٛاہ چھُ؟ جذبہٕ کیٛاہ چھُ؟ حضرت شاہِ ولایت چھُ گژھان پنُن زُو دِنہٕ خٲطرٕ تیار۔ قربان تاجدارِ کائنات جناب، بہٕ حض شۄنٛگہٕ تُہنٛدِس خواب گاہس پٮ۪ٹھ۔ حضور فرماو، ژٕ شۄنٛگکھ میٲنِس خواب گاہس پٮ۪ٹھ، مگر شرط چھی، وُرُن چھی رٹٕنۍ میٲنۍ ژادر۔ شاہِ ولایت سٕنٛز عظمت۔ ژےٚ چھُے شۄنٛگُن میٲنِس خواب گاہس پٮ۪ٹھ، مگر وُرُن چھے رٹٕنۍ۔ اتھ ردایہِ مبارکس چھُ شرف، اتھ ژادرِ چھُ شرف۔ کٲفر چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ آمٕتۍ، یِمو کوٚر راتھ گژھنس سۭتی کوٚر یِمو أنٛدۍ أنٛدۍ گیرٕ۔ ابو لہب چھُ آمُت پانہٕ، ابو جہل ہیوٗ کٲفر مطلق چھُ آمُت، عتبہ ہیوٗ کٲفر مطلق چھُ آمُت، امیہ ہیوٗ کٲفر مطلق، نضر ابن حارث ہیوٗ کٲفر مطلق چھُ آمُت۔ باقٕے چھِ یِمن جوان پوان سۭتۍ، زِٹھۍ تہِ چھِ سۭتۍ، جوان تہِ چھِ سۭتۍ۔ جوان چھِ تلوار ہٮ۪تھ۔ ابو لہب چھُ ونان مشورٕ، کالہٕ کرو نہٕ حملہٕ کینٛہہ، راتس کرو رٲچھ برابر، أمِس نیرِ ما کُنہِ اندٕ۔ صبح ییٚمہِ ساتہٕ گاش پھۄلہِ، تَمے ساتہٕ کرو بیک وقت سٲری حملہٕ۔ کس؟ تاجدارِ کائنات صلی اللہ علیہ وسلمس۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھِ اَمہِ برونٛٹھ گٔمٕتۍ کالہٕ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرما، حضور ٲسۍ نہٕ اَمہِ برونٛٹھ آمٕتۍ سون گرٕ زانٛہہ۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، عائشہ صدیقہ کُس گٔیے؟ یہِ گٔیے ابو بکر صدیقس دۄخترِ اختر، یہِ گٔیَس کوٗر۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما، حضور ٲسۍ نہٕ اَمہِ برونٛٹھ سون گرٕ آمٕتۍ زانٛہہ۔ فرما، أسۍ گٔے سٲری بٲژ، ییٚمہِ ساتہٕ حضور وٕچھ جلوٕ گر سپدان سٲنِس حجرس منٛز، أسۍ گٔے سٲری خۄش، یوٗت خۄش گٔے، اَسہِ ٲس عیٖد اَمہِ دۄہ حضورو اوٚن تشریٖف۔ حضورو فرمو بکر صدیقس، ابو بکر صدیق، ژٕ کر تیٲری، از راتھ کیُتھ چھُ اَسہِ نیرُن۔ حضرت، ووت حظ آرڈر اورٕ، اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ آوا ارشاد؟ آ، اَسہِ آو ارشاد، اَسہِ چھُ دُشوٕنی اَتھ اِکوَٹہٕ نیرُن۔ حضرت ابو بکر صدیقن ہیٚتۍ أتھۍ دۄہس منٛز زٕ اوٗنٹ مٔلۍ سوارِ خٲطرٕ۔ اکھ ہیوٚتُن 800، بیٛاکھ ہیوٚتُن 400۔ 800 ہُنٛد تھووُن حضوٗرن ہٕنٛدِ خٲطرٕ۔ عشق وٕچھِو، لول وٕچھِو، 800 ہُنٛد تھووُن کُس، کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ؟ تاجدارِ کائنات، 400 ہُنٛد تھووُن پننہِ خٲطرٕ۔ اوٗنٹ زٕ تہِ ہیٚتِن، اوٗنٹن کوٚرُن۔ گرِ ووٚنُن، پننہِ اہلیہ خاندارنہِ ووٚنُن، بیٚیہِ یُس اسماء بنت ابی بکر ٲس، یِہٕنٛز بٔڑٕچ کوٗر، أمِس ووٚنُن، ہے، تُہۍ کٔرِو۔ یِمو کوٚر گرِ تیار، یِہٕنٛدِ خٲطرٕ سفرُک یہِ حظ یہِ کھٮ۪ن چٮ۪ن کوٚرُکھ تیار۔ اَتھ چھِ مُختٔلِف رِوایات، کیٛاہ کوٚرُکھ تیار، توکُن گژھٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ۔ کوٚرُکھ، تھووُکھ سورُے تیار۔ بہرحال، حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھِ حجرس منٛز، حضرت شاہ ولایت چھِ آمٕتۍ، یِمو کٔرۍ امانت یِمن نِش کیچ، رٔٹِکھ سٲری۔ یِم شۄنٛگۍ خواب گاہس پٮ۪ٹھ، حضوٗرن ہُنٛد رداے مُبارک روٚٹُکھ پٮ۪ٹھ۔ یُس حضوٗرن ہٕنٛدِس پردس منٛز روزِ، تس کُس مارِ؟ علی، ژےٚ چھی میٲنِس خواب گاہس پٮ۪ٹھ شۄنٛگُن، مگر شرط چھِ ژادر چھے رٹٕنۍ پٮ۪ٹھ۔ پردٕ گژھِ میون آسُن پٮ۪ٹھ۔ ژٕ گژھکھ میٲنِس، رٹکھ نا اسہِ تہِ سارنٕے پننِس پردس۔ یا رسول، دُنیاہس منٛز تہِ تہٕ ٲخرتس منٛز تہِ تِتھے پٲٹھۍ، یِتھ پٲٹھۍ شاہ ولایت روٚٹتھن پننِس پردس منٛز۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم درٛاے، یِمو تُج میٚژِ مۄٹھ اکھ، راتھ رٲژ ہُنٛد کینٛہہ حصہٕ گُزریو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم درٛاے سورہ یاسین پران پران۔ کیٛاہ پران پران؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم، انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرموو، فاغشیناہم فہم لا یبصرونس تام۔ کتھ تامتھ؟ فاغشیناہم فہم لا یبصرون۔ اللہ تعالیٰ فرمان، اَسہِ ترٛوو اِہِنٛدٮ۪ن أچھن پٮ۪ٹھ پردٕ، فہم لا یبصرون، یِمو ہیوٚک نہٕ وٕچھتھٕے۔ آز چھِنہ وَنان کہِ ہے، تُہۍ کیٛازِ چھِو حضوٗرن پٮ۪ٹھ دُعا، درودِ حضور پَران؟ تِم کَتہِ چھِو؟ ییٚلہِ نہٕ تۄہہِ کٲفرو شبِ ہجرتس منٛز او بوزنہٕ، تہٕ آز کتہِ یِنو بوزنہٕ؟ تۄہہِ أنٛدۍ أنٛدۍ ٲسِو ترٲیِتھ کیٛاہ؟ محاصرٕ گیرٕ ٲسِو ترٲیِتھ۔ حضور ہا درٛاے، تۄہہِ برونٛہہ کِنۍ درٛاے حضور۔ مگر اللہ تعالیٰ فرمان، فہم لا یبصرون، یِمو بے بدبختو ہیوٚک نہٕ کٲفرو وٕچھتھٕے حضور۔ حضورو تُل میٚژِ مۄٹھ اَتھَس منٛز، فاغشیناہم فہم لا یبصرونَس تامَتھ پوٚرُکھ سورہ یاسینٕچ یِم آیات۔ اَتھ دِتُکھ پھۄکھ، یہِ چھوٚکُکھ یِمَن۔ یِم چھِ وٕچھان تلوار ہٮ۪تھ، حضور کَمہِ اَندٕ نیرَن تہٕ أسۍ کَرو صُبح تامَتھ کالَس۔ گاش پھوٚل، یِمو دِژ کَتہِ تانۍ کِنۍ نظر، یِم چھِ وٕچھان اَندَر چھُ کُس تام شۄنٛگِتھ۔ اورٕ چھُنہٕ صداوا کینٛہہ گژھان۔ ٲخٕر ییٚلہِ ییٚمہِ ساتہٕ دروازٕ یِمو تھوٚو، اَتہِ وٕچھِکھ حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہہ۔ یِم کٔرِکھ ہُشار، دوٚپُکھ، "ہے، کیٛاہ دٔلیٖل؟ محمد ابن عبداللہ کوٚت گوٚو؟" دوٚپ، "تُہۍ ٲسِو نٮ۪بٕرۍ کِنۍ پَہرٕ دِتھ، تُہۍ ٲسِو نٮ۪بٕرۍ کِنۍ محاصرٕ کٔرِتھ، یہِ آسیو تۄہہِ پَتہ تِم کوٚت گٔے۔ بہٕ اوسُس اَندَر شۄنٛگِتھ۔ مےٚ اَتھِ چھِ تۄہہِ منٛز کٲنٛسہِ کٲنٛسہِ ہِنٛدۍ اَمانَت۔ تِم چھِو یہِ کیٛاہ کٲنٛسہِ چھُ تہٕ ژٕ نِیِو۔ مےٚ چھُنہٕ پَتہ جنابِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوٚت گوٚو۔" اَمہِ پَتہٕ درٛاے حضور صلی اللہ علیہ وسلم راتھ کیُتھُے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہَس سۭتۍ۔ اَتہِ پٮ۪ٹھ چھِ واریاہ دوٗر۔ یِم حجاجِ کرام اللہ تعالیٰ ہَن نوٲزمٕتۍ چھِ زیارتِ حرمین سۭتۍ، تِمَن چھُ پَتہ۔ حجاجِ کرام گژھان چھِ غارِ ثورٕچ تہِ زیارت کرنہِ۔ اَتہِ پٮ۪ٹھ چھُ غارِ ثور واریاہ دوٗر۔ غارِ ثورَس یہِ چھُ پہاڑ، اَتھ چھُ 1 میٖل علاوَے کھسُن۔ اَتھ چھُ 1 میٖل علاوَے کھسُن۔ لاسٹَس پٮ۪ٹھ چھُ اَتھ غار، گۄپھ، یَتھ غارِ ثور چھِ وَنان۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تاریخ لیکھان چھِ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہُنٛد نعلین مبارک لوگ یِمو راتھ کیُتھ، یہِ اوس تنگ پانس۔ تنگ کھۄربان کیٛاہ چھُ کران؟ پایہِ مبارک گٔے مجروح، زخمی گٔے أمۍ تنگ نعلینہِ مبارکہٕ سۭتۍ، یِمن اوس خوٗن پشپان۔ ییٚلہِ ابو بکر صدیقس رضی اللہ تعالیٰ عنہس غارِ ثورٕکہِ اَتہِ دامنہٕ تل اوکُن پیٚیہِ پایہِ مبارکن کُن نظر، أمۍ دٲرۍ پنٕنۍ شانَے مبارک، أمۍ دٲرۍ پنٕنۍ پھیٚکۍ۔ یا رسول اللہ صٲب، بہٕ دِمو نہٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ تۄہہِ پیدل پکنہٕ کِہیٖنۍ۔ تُہۍ کھٔسِو حض میانٮ۪ن پھیٚکٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ بہٕ چھُس تُہنٛز سوٲرۍ، تُہۍ چھِو میٲنۍ سوار۔ اَتہِ پٮ۪ٹھ چھُ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھٲلمٕتۍ حضرت آں حضور صلی اللہ علیہ وسلم غارِ ثور پننٮ۪ن دوشے مبارکن پٮ۪ٹھ۔ اَتٮ۪تھ ییٚلہِ غارِ ثورس منٛز وٲتۍ، نٮ۪برٕ کنٮ۪ن وٲتۍ، مشرکینِ مکہ چھِ برابر پیچھا کٔرِتھ۔ سراقہ اوس اکھ جاسوٗس اکھ، یُس یِمو اَمہِ خٲطرٕ تھوٚو۔ یہِ چھُ اوٗنٹس پٮ۪ٹھ سوار، بعضو لیوٚکھ گُرِس پٮ۪ٹھ سوار، یُس برابر پیچھا چھُ کران، وٕچھان کپٲرۍ گٔمٕتۍ چھِ یِم کھُرٕ۔ یَتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ وَنان کھُرٕ، کھۄرَن ہٕنٛدۍ نِشان تہٕ یِمو پَکان چھُ۔ اللہ تعالیٰ ہَن سوٗز، رب العالمیٖنَن اَمہِ احساسہٕ خٲطرٕ، ییٚلہِ رب العالمیٖن پنٛنِس کٲنٛسہِ ٹٲٹھِس، دُشمَن سٕنٛدِ شَرٕ نِش محبوٗبَس بَچاوُن یَژھِ، تیٚلہِ چھُنہٕ خۄدایَس پانہٕ پٮ۪وان مُقابلہٕ کَرُن۔ ییٚلہِ خۄدایَس سۭتۍ کانٛہہ مُقابلہٕ نِیہِ، کَسُن طاقت چھُ خۄدایَس سۭتۍ؟ خۄدا چھُ اَکہِ ذرے ناچیز سٕنٛدِ ذٔریعہٕ تٔمِس سۭتۍ کرناوان، تٔمِس سۭتۍ مُقابلہٕ۔ ییٚتہِ اوس نمروٗد۔ کُس اوس؟ تۄہہِ چھا بوٗزمُت نمروٗد کٔمۍ مور لاسٹَس پٮ۪ٹھ؟ نمروٗد مور مٔہۍ لاسٹَس پٮ۪ٹھ۔ تٔمِس کھوٚت موٚہ نَژنہٕ کِنۍ۔ یارو، بہٕ ییٚلہِ برقرار نمروٗد مٔہۍ أکۍ کوٚر ہلاک۔ مورُن تہٕ کٔڑنَس مغزِ سر۔ یارو، ژٕ سونُے چارٕ کر۔ اے کٲفِرا، تۄہہِ کیٛاہ قوت چھُ میٲنِس محبوٗبَس دورِو تُہۍ پتہٕ پتہٕ، بیٚیہِ کٔرِو تُہۍ یہِ ہسا یہِ پالسی کہِ میون محبوٗب کٔرِون تُہۍ تلوارو سۭتۍ شہیٖد۔ کٲفِرا، وٕچھِو بہٕ تُہُنٛد انجام کیٛاہ کرٕ۔ اللہ تعالیٰ ہَن ترٛوو زرِلِس دِلَس منٛز الہام، دِ سا اَتھ غارَس، یِم چھِ پَکان میٲنِس محبوٗبَس ژھانٛڈنہِ، اَتھ وَل سا، یہِ وَلُن سا پنٛنِس زالَس سۭتۍ۔ زرِل یوٗل کوترِ کوٚر اللہ تعالیٰ ہَن مادٕ کوترِ حُکُم، ژٕ گژھ، ژٕ ترٛاو نٮ۪برٕ کَنٮ۪ن اَمہِ زالہٕ نٮ۪بٕرۍ کِنۍ ٹھوٗل۔ یِمَن پٮ۪ن کَس نٮ۪بر، یِمَن نہٕ ہُتہِ آو وٕچھنہٕ۔ یِم واتن اتہِ نزدیٖک۔ عقلہِ تاوَن ژھٕنکھ خۄدا، یِم دپن، ہے، اگر یور اندر آسہِ ہے کانٛہہ ژامُت، ٹھوٗل تہِ آسہٕ ہن پھٕٹمٕتۍ، زرٕلۍ زال تہِ آسہِ ہے ژھیوٚنمُت۔ تاریخ لیکھان چھِ، یِم از حرمس منٛز کوتر چھِ، حجاجِ کرام چھِ وٕچھان، یِم از حرمس منٛز چھِ کوتر، یِم چھِ تٔمۍ سٕے کوترِ ہٕنٛدۍ نسل۔ یِمن چھُ حضوٗرو تِمن تمہِ دۄہ کوٚرمُت دعا، قیامتس تامتھ روزِ تُہنٛز نسل موجود، بیٚیہِ چھُنہٕ تِمو منٛز مارنس کٲنٛسہِ اجازت۔ اگر حٲج صٲب تِمو منٛز مارِ، تٔمِس چھُ دم کھسان، چھیڑ ہٮ۪کو نہٕ تِمن سۭتۍ کٔرِتھ، بلکہِ چھُ تِمن پٮ۪وان صدقہٕ ترٛاوُن، پھل ترٛاوُن تِمن، خیرات ترٛاوُن۔ کٕمن؟ یہِ چھُ سُے کوتُر۔ یِم گٔے، اَتہِ وٕچھُکھ، اَتہِ کانٛہہ چیٖزٕے چھُنہٕ اَندَر، اورٕ چھُنہٕ ژامتُے کانٛہہ۔ یہِ، ییٚلہِ خۄداوندِ عالمیٖن پنٛنِس محبوٗبَس یَژھان چھُ بچاوُن، کَس اَتھِ کَرنووُن مُقابلہٕ؟ زَرِلِس اَتھِ تہٕ بیٚیہِ کوترَس اَتھِ۔